Mayap a bengi pu. Kaniting banal a kapagmasusian, hiyabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan dari pamilya nang Sardas at Luz Medina, pamilya nang Lori Jimenez, pamilya nang Feli Ebreo, pamilya nang Rainier at Jun Maliwat, Mr. and Mrs. Kenneth Himotea. Para king aldo rang kebaitan di Joseph Ian Magpayo, Caitlin Corpus, Daniel Joseph Manabat, Regina Marie Ibarra. Para king special intenciones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya Paldeng, Marie Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at Jun Pamintuan, Alvin Gamboa at Rodel Santos. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luder Lopez, Alex Santa Cruz, Divine Brown, Resty Canlas, pamilya nang Alvin Esguerra, Ryan Frances at Hannah Frances Laluon, at Leoncio at Lourdes Cubillas, at ding sablang kapatad tang masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Rason, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Juanita Pingul, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Felino Pangilinan Jr., Larry Cunanan, Mario Manapul, Corazon, Agapito Espinosa, Rita Vergara, Cesar David, Eleanor Cuenca, Lorenza Manalo, Edilberto Canlas, Jeronimo Canlas, Luis Tomas Jr., Conrado Garcia Sr., Marie Hazel Sengson, Alfredo Ocampo Sr., at Anacleta Muli, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus, para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ding kapatad tamung mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Panalangin kang Jesucristong Ginu ning pakalulu, yawan mu ing kekeng kapaldanan. King sakit at kamatayan, sapipan mu ing anak mung makasalanan. O Indu Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan, king oras ning kaligaligan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. I San Lorenzo Ruiz, meging tapat ya king kayang kasalpantayanan, angga king kayang kamatayan. Ing katapatan king kekatamung kasalpantayanan, manatili sana at aduan tamu king Ginu, ngeni ing patawaran na la ring kasalanan tamu. Ginu, ikang memili kang San Lorenzo Ruiz, ban maging mumunang santo at martir ning Pilipinas. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang meging alimbawa nang San Lorenzo Ruiz, ban akamtan ne ing korona ning ligaya. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minye tetagan at matibe kasalpantayanan kang San Lorenzo Ruiz. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing tagumpe ring kekang martir, pagkaluban da ke sanang tula. Ing karelang alimbawa, pasiknangan ing kasalpantayanan mi, at ding karelang panalangin, pagdara ra keng bayung tetagan. Bendisyunan me iting kekaming kapagmasusyan kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang Pilipinong santo, at ding kayabe na, at dakayanan mu kami king karelang tetagan, lugud at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Sasabian na ning Ginung mayupaya, ing oras daratang na, potang ding taung ibat karing dakal a siudad, pasiratang la king Jerusalem. Detang menibat king metung a siudad, sabian da karing menibatan karing aliwang siudad, "Papunta kami Jerusalem, ban samban mi ya ing Ginung mayupaya, at ban manyawad kami king keyang kalam." Tara, tuki ko kekami. Dakalang tau at bansang mayupaya ding pasiratang king Jerusalem, bareng samban ing Ginung mayupaya, at ban manyawad kalam keya. King panaun a ita, sabian da, "Bisa kaming mirakayanan king mayap yung kalma, uling abalitan mi king ing Dios yu atyu kekayu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat ta pu king dalit, ing Dios atyu busal tamu. Ulitan taya pu. Ing Dios atyu busal tamu. Telakad ne ning Dios ing keyang siudad king banal a bunduk ning Sion. Maygit neng kaluguran iting siudad king kaisanu pa mang balen nang Jacob. O siudad ning Dios, keka sanang pakiramdaman king ing masasabi mayap ngan. Ing Dios atyu busal tamu. Potang isulat ku la lagyu ring bansang mapamintu kanaku, iyabe ke ing Babilonia at Egipto. Iyabe ke ya naman ing Filistia, Tiro at Etiopia. Karetang king Jerusalem manuknangan. Tungkul king Sion, ding tau karelang sabian, king ding sablang bansa, keya lang sasakupan, at gawa nong masikanan ning Kakatas-katasan. Ing Dios atyu busal tamu. At karing memalen ning Jerusalem, iyabe na la ngan. Ding sablang manuknangan karin, dalit la ampong terak at karelang sabian, ing sablang kanuanan a kekatamung katanggapan king Sion manibatan. Ing Dios atyu busal tamu. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Itamu ngan pu. Papanatilian mu kung mamintu king kekang kaburian. Kaku ituru mung kekang kautusan, O Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang milalapit na ing aldo ning pamanukyat na banua, inari nang Jesus king lub na ing marap ya Jerusalem. Pepadala yang tubud a makauna keya at tetimintala king metung a baryu ning Samaria, at sidya ra ing sabla para keya. Dapot ding tau karin e re tinggap, uling apansinan de king papunta ya Jerusalem. Inyang ikit da iti ri Santiago at Juan a alagad na, sinabi ra keya, Ginu, buri mu ing patipa kaming api ngibat banua ban tampusan la reti? Belikdan nong Jesus at sibianan na la, at sinulung na la king aliwang baryu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Among, ngana pu kanaku ning metung a parokyano keni king Saint Jude, mapanyimba ya aldo-aldo. Bala na kung misip nung ninu ini. Among, aku pu, ngana ning parokyano, e ke pakipalit ing pamangadi at pamanyimba ku. Ngana pu. Anggiyang makananu ku pa pu kabisi, Among, at karakal a gagawan, iti dinan at dinan kung time. Ngana pu, makabilib ya, at tutu pin naman pu, parati keng akakit aldo-aldo sisimba ining tau, ining parokyano. Mangadit mangadi ku pu, ngana, simbat simba ku pu. E ke pakipalit iti king nanu pa man, ngana. Balu yu pu, kaniting modernung panaun da mu, ing yatu masyadu neng mangye, masyadu neng masigla, at iti e kaila, e lingat kekatamu. Alimbawa pu, pisasabian technology, ne pu. Bisi karing gagawan, dakal pangabalanan. Ngara pin pu ring aliwa, ding kayanakan pu kanu ngeni, ding anak pu kanu ngeni, anggiyang e no mangan, basta't makatutuk la pu kanu karing cellphone da, king laptop da, king tablet da, king computer da, magsilbi la. Agyu dang pakipalit ita. Anggiyang king pamangan. Ang iba, busy sa mga gadgets nila, kaya't ang magdasal kung minsan nakakalimutan na, lalo na pag gabi na, itutulog na lang. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapiesta na o pangamartir na ning mumunang diling Pilipinong santo, i San Lorenzo Ruiz. I San Lorenzo, ing mumunang diling Pilipinong santo, ing kadwa kaya, ya pin pu i San Pedro Calungsod. Ne pu? At nanu ya pu ing sikat a amanu nang San Lorenzo Ruiz, iting mumunang diling Pilipinong santo? "If I would have 1,000 life, I would gladly offer it back to God." Ngana, kalagu nang amanu. "If I would have 1,000 life, I would gladly offer it back to Him, to God." Balu yu pu ing kasalpantayanan na king Dios, San Lorenzo, e ne pekipalit king nanu pa man. E ne pekipalit king nanu pa man. Agyang pang ing sariling bie na mawala, okay mu kaya. Alang problema kaya ita. Basta ting kasalpantayanan na king Apung Ginu, yang mabibie king kayang pusu. O taya pu isipan, pekipalit ne ing sariling bie na king panwala na, king sasalpantayanan na. Biru mu, bie, kaybat idaun me para kaya? Ulitan ke. Biruan mu, bie, idaun me. Manyaman ing mabie. At kasakit, masakit ing mamamate. But Saint Lorenzo Ruiz was able to do it. Lalawen ke pu, ing amanung bawi, ne pu, as regards to the situation of this saint, Saint Lorenzo Ruiz, lalawen ke ing amanung bawi. The word bawi for me has two meanings. Atin ya pung aduang kabaldugan o makaparikil iting amanung amanuan ku kekayu, bawi. Bawi, bawi meaning to say, you have to renounce. Gulutan mu, isakwil mu, balikdan mu, lakwan mu, kalingwan mu. Alimbawa pu, bawian mu ing sinabi mu, ngada ring aliwang tau. Palitan mu ing sinabi mu. That pertains to bawi, which means to renounce or to change your position. Bawi. Ita naman pung metung a bawi a amanuan ku, yapin itang to take back. To take back, alimbawa, makialung ka. Siyempre, potang mamialung ka, makialung ka, buri mu ing sumambut ka, manyambut ka. Pero sa kasamang palad, natalo ka. Naglalaro ka, natalo ka, pero sa isip mo ngayon, bisa kang bumawing pasibayu. O ita ing kabaldugan na ning kadua. To take back what has been lost. Ing pung kabilian nang San Lorenzo Ruiz are both two things. Pareho la mung amanu, bawi, but different meaning kaya. Pareho lang amanu, dapot e la pareho buring sabian, e la pareho amanuan. I San Lorenzo Ruiz pu, e ne binawi, e na binawi ing kapanwalan na king kayang sasalpantayanan. And what was taken from him was his life, his own life. "If I would have 1,000 life, I would gladly offer it back to God." That's why he became a saint. King malagwang pamangamanu, ing mas maulaga king bie na pung San Lorenzo Ruiz, yapin ini, he did not settle for anything less because he understood what is the most in his life. And the most in his life is God. Ing pekamaulaga, ing pekamumunang dili kaya, ing pekaimportante king bie na, alang aliwa nune ing Apung Ginu. Remember, when you settle for anything less, then you would have nothing. You would have nothing because you will lose God. Kaniti pung kapiestan na niting santo, pakiapusan taya i San Lorenzo. Let us all learn from the life of this saint. The most important thing in his life is his faith in God. Migit king sabla, ing Dios pu sana king bie tamu, yang pekamaulaga. Migit king sabla, ing Dios pu sana king bie tamu, ing pekaimportante kekatamu. E taya pakipalit ing Apung Ginu king nanu pa man, uling ing Dios mu bukud at kabud mu, yang bina tamung panaligan at kailangan. O San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Talakad ka ngan pu. Pakamalan kung bininyagan, king bie tamung binang kulang king tune lugud, marag tamu king Dios, ban manigapu keyang dakayanan na katamu king dibinu nang lugud. Karing balang kayadwanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Ulitan ye pu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Para karing obispo at pari, atuklasan da sana ing neng mas maragul a babie kualta king ikapasno ring miserable, lalu lang darakal ding kualtang tatagapan da, ban makaibie lang maigit. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Para karing sablang mag-obra karing ahensya at sosyedad a mitatag ban sumaup karing miserable. E ra sa angkaminan para king karelang sarili, itang makatalaga karing miserable. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Para karing sablang uring kalulu, ding anak a magkulang pamangan, at ding karelang miserableng pengari, ding babaing misasaling laman, a ring karelang katawan, kitanan ditak mu mang lugud, para karing mangatuang alang kayabe, nune ing ditak dang apangan, at ing pamagdili-dili. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Para kekatangan, a binang makabalut king malati tang sarili, mibuklat ta sana para king ikakayap ding aliwa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu kekami nung makananu ming asane aldo-aldo ing tune lugud. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, i Mr. at Mrs. Kenneth Kimotea, familia nang Lori Jimenez, familia nang Feli Ebreo, at ing familia da ri Rainier at June Maliwat. At para king anibersaryu ning kebaitan da ri Joseph Ian Magpayo, Caitlin Corpus, Daniel Joseph Manabat, at i Regina Marie Ibarra. At para king espesyal na intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, ding familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at June Pamintuan, Alvin Gamboa, at i Rodel Santos. At para king malaguang kapaldanan at kaligtasan da ri Mylene Soberano, Pampilo Berganos, Bensong Ong Sr., Ruby Garcia Pamintuan, Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Alex Santa Cruz, Divine Brown, Rusty Canlas, familia nang Alvin Esguerra, Ryan Francis at i Hannah Frances Laulon, Leoncio at i Lourdes Cabillas, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king familia nang Ani Razon, at king familia nang Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, Amado, Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita Lagazon, Juanita Pingol, Marian, Nancy, Nelson, Felino Jr., Larry, Mario, Corazon, Agapito, Rita, Cesar, Eleonor, Lorenza, Edilberto, Jeronimo, Luis Jr., Conrado Sr., Marie Hazel, Alfredo Sr., Anasieta, Anacleta, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ipakit mu ke lugud. Ngeni pu aduan tamung sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balikdan mu rening kekang anak. Putputan mu ing kekeng kaimutan. Iyugse ing pansarili ming letyan, at ibuklat mung misnang lualas ding pusu mi, a nung nu mu selikut ding dakal a pibandian ning lugud, ban akawangis mi ya ing kekang anak. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting tinape, yampang mi keka. Tinape a bunga ning gabun at pipagalan ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto a sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi iting alak a yampang mi keka. Alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang balayan kabang parangalan mi ing kasakitan at kamatayan ding kekang martir, di San Lorenzo at ding kayabe na. Nung makananung ing Eukaristia pigkaluban nong sikanan lalam ning pamaglupig, papanatilian na ke sanang tapat arapan ning sablang kaligaligan at kapagsubukan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan da ya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ding sablang banal mung martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, tikyan ding alimbawa nang Kristo at dinaun ding karelang bie king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing karelang kamatayan, bubulalag na ing kekang upaya a saslag king kainan ning kekaming pangatau. Pipilinan mu ring maina at gagawan mung matenakan a talapatutu keka kapamilatan nang Jesukristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesukristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming bepaynawan at manenayang subling bie, at ding sablang meyamu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kengan. Gawan mu kengan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, at di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, a tinupad king malmung kaburian king keka ban ning panaun. Purian daka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian daka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, antimo ing anak nang inampun ning kekatamung mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing kekatamung malunusang Ginu, i Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. E ka tatakut, Ave mu, na busta ka king lagyu, aku ing Ginu mu, mantabe ku, king e mu kapilan man, o anak ku. E ka Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang mamunga ya kekami iting Eukaristia, ding kalamating kami keka kaniting kapiestan da ring kekang martir, di San Lorenzo Ruiz at ding kayabe na, ipagdala ra ke sanang kaligtasan at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. Manalangin tamu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat mu kekami ing makayulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasignangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasignangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawak kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagpayung lub at kabanalan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib o maligaya at kanwanan a